دا ننا ایلم ئسک، پروفیسر ڈاکٹر احمد علی براہوئی صاحب، ارا ای نقطہ داڑے ضرور پاروٹ۔ اولیکو نقطہ دادے کہ براہوئی تے تو ہندنو دانشور ارے، ہندنو موتی و لال گوہر ارے، ہرافتے نن داسکا ایکسپلور کتنو، ایکسپلور معنی پاش کتنو، و پیدوار متنو۔ دہنو اف کہ براہوئی تعلیم ٹی پدے، دہنو اف براہوئی کہ ارے معاشی لحاظ آ کہ ارے پدے، ٹھیک اسٹرگل ضرور کرینے، کوشش ضرور کرینے، تکلیف ضرور مسنے۔ ایلو ای دا اسہ نظریہ اس دا تخوہ کہ جناب، براہوئی نا اخس کہ تنظیم اریرک، او کل بیرہ داخہ کپسک کہ فلانی تھانہ ٹی تمانے، اودے دبو کشفو۔ دا ضروری ءُ گڑاسے، ہرا انسان ءِ دڑد ءِ، اودے نی کاسہ مدد کیسہ تا بھلو ہیت اسے۔ اندازہ کبو کہ اسہ فرد اسے ہرا وخت اسہ تکلیف اس بریکک، اونا چنا سے خلیرہ یا جیل ٹی شاغرہ تہ یا اونا زیہا کوڑا ءُ کیس اس مریک، نن کل مچ آ نن نئے تغ بفکک۔ ہراتم نما تیبہ قوم کہ ارے تکلیف ٹی مرے، اندازہ کبو نما زی اخسو ذمہ داری اس کاہک ودیکک۔ دا وخت ای براہوئی قوم سیاسی لحاظ آ پد تموکے، براہوئی قوم ئنا کس کمک ءِ کپک۔ ای نمے اسہ صاف ءُ گپ ئس پاو، ای ڈکپرہ۔ نم اسہ فرد ئسے تیار کریرے، او اودے نم دا وخت راہی کریر پیپلز پارٹی ٹی۔ تو پیپلز پارٹی ٹی اونا عزت ریسپیکٹ ہمو وخت آ مرو ہرا وخت نم اونا رند ئٹ مرورے نا۔ اگہ خدا نخواستہ نن براہوئیک تینا ہمو مچی تے کم کینہ، ہمو سپورٹ ءِ کپنہ، او اونا تنظیم ٹی عزت مفک۔ لہٰذا دا نم تینا سپورٹ ءِ کنٹینیوس کبو۔ ارٹمیکو اخس کہ تنظیم مریر، او کل دا ہیت آ متفق مریر کہ براہوئی تا تعلیمی نظام، براہوئی تا روزگار اور براہوئی نا ہرا توڷ بش ئنا سسٹم ءِ، ہرادے کلچر پارہ نن، دادے بچفنگ کن نن کل اوار جدوجہد کرونک۔ اور انشاءاللہ عید آن پد مست یا خڑک اسہ کانفرنس اس نن کرفون، ہراٹی ہمو سنگت آتے ایوارڈ ایتون، ہرا کاریم کرینو۔ ضروری افک اسہ بندغ اس مثال پی ایچ ڈی کرینے تو او تعلیم یافتہ اس پی ایچ ڈی کرے نا، اسہ بندغ حافظ اسے، او اگہ تینا فیلڈ ٹی مونی ہنانے، اسہ دکاندار اسے، او تینا فیلڈ ٹی مونی ہنانے، اسہ پین مستری سے تینا فیلڈ ٹی مونی ہنانے، یا پین اسہ بندغ اسے براہوئی گری کیک، اسہ آرٹسٹ اسے، تو انشاءاللہ نن کل ایوارڈ ایتونک۔ اور داسہ سنگت آتے عرض کیوہ کہ مہربانی کبو زو کہ ارے ایرغ ایتبو، اللہ نمے کل سلامت۔